เขาหนักเก็บไฟนะไป ไปเบิ่ง ถ้าเฮาว่าสิไป เพิ่นกะสาวผู้หลายแล้ว เขาเจ้าสิลง มันไปเล่นนำเขาเจ้า แล้วไปลงนำเขาเจ้าเนาะ เดี๋ยวสิเลอสาวผู้หลาย สาวผู้หลายไปอยู่โรงพยาบาลหนึ่งเพิ่นแหละ เฮาก็สิไปเนี่ยเนาะ ไปไป เนาะ แม่นบ่ ไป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  ข้อยก็ได้ยินชื่ออยู่สาวผู้หลาย อันและสาวแก้วละม่อนก็มีบ่ ข้อยเว้ามานำกัน คือละมีอยู่ แต่ว่าบ่ทันได้จื่อซื่อหมด แต่ว่าถ้าเฮาขึ้นไป ตั้งนางโคกนางเพิ่นก่อน เออ โอเค โอเค จะไปเนี่ย ข้อยจะอันนั้น อันมาสามคน ผู้สาวนี่สามคน น้องพินน้อยเนี่ยเนาะ อ่ะ ไป ไปหาผู้สาว ไปไปไป ไปไปไป เอาไปมาพวกผู้สาวได้ไหม มีแต่ว่าต้องไป ขึ้นตั้งหน้าโค้งเพิ่น แล้วเพิ่นสิได้ลง เพิ่นสิได้ถาม เพิ่นจะถามเลยเนาะ โอ้ ถามมากเลยปล่อยอยู่ บ่อยบ่อยบ่อย โอ้ยน้อ น้องผู้สาวเอ้ย เป็นตัวผู้งามเลยเนาะ สุดท้ายขอคำสั่งนั้น พวกเจ้าได้เลย ผู้สาวเอ้ย โอ้ยน้อ ผู้สาวเอ้ย สุดท้ายนี้เป็นกาแลหากิน เกิดไก่เทศมาพบผู้มาเขิน มาพบเครื่องมะพร้าว มาพบสาวพบผู้ เห็นแล้วมีแต่เมื่อหลาย ป่านเนี่ยใครเอาเนาะ คนกับผู้ยกผู้หันที่ตื่นตลอดนะ โอ้ยน้อ ผู้สาวเอ้ย พอแต่มาเห็นน้ำเยอะ จาหาข่าวแล้วป่านเนี่ย ท่านก็ถามข่าว น้ำก็ได้ถามข่าวทางปลา ถามข่าวนาก็ถามหาทางเข้า ท่านก็ถามข่าวเจ้าว่ามีคู่แล้วหรือบ่ หรือว่ามีตั้งแต่ซู้ คู่สิซ้อนหรือยังมีเนาะ เป็นเรื่องผู้สาวว่าผู้ฟังแม่พระเจ้านั่น โอ้ งามปานนี้สิบ่มีแฟนได้ โอ้ยเนาะ อันอ้ายบ่าวไกลๆ เลยเนาะ มื้อนี้มาเฮ็ดนาซุ่มสายเป็นตาต่างแต่เนาะ ชื่ออีแม่สาวเซอร์สาวบ้านแม่อีเทียนไปเด้ อ้ายมาใกล้ๆ ทางใดก็คือแล เพราะว่าให้ผู้น้อง พ่อหรือแม่เอ้ย อ้ายมาถามข่าวน้อง ถามข่าวถึงปลา ถามข่าวนา ถามข่าวถึงเข้า ถามว่าสาวคนน้องนิสัยหล่อแม่หรือบ่ น้องขอตาดอกไม้ใส่ซ้อนยังมี อ้ายเอ๋ย โอ้ย ผู้สาวเอ้ย สุมาลีเนาะ อันนี้ได้รับซื้อเป็นผู้เป็นซื้อกับท่านหลวงพ่อทองทองคำทอง แล้วก็สมนึกทองเหลวเนาะ อันนี้เราอยู่กลางสวรรค์กลางฟ้าแล้วก็ว่าผู้แล้ว บ้านแม่อยู่วันนี้ มันเอาที่เจ้าจะมี ผู้สาวเอ้ยเนาะ ພໍແຕ່ມາເຫັນໜ້າເຫັນຕາແລ້ວໄດ້ຖາມຂ່າວຄືເຮົາໄປນະ ຜູ້ສາວເອີຍເນາະ. ອັນວ່າຫວ່າງເພິ່ນນີ້ມີຂວັນເລີຍວ່າ ໂອ້ ຖ້າມີຂວັນກວ້າງແດ່ ພໍ່ມາຢູ່ບ້ານລູກຫຼານຜູ້ສາວເອີຍ ມີເງິນແກ່ແດ່ຢູ່ບ້ານລູກຫຼານຜູ້ສາວເອີຍ. ໂອ້ຍ ອ້າຍບ່າວໄທໄກເອີຍ. ຢູ່ດົງນີ້ມີຫອຍຫອມກິ່ນ ຄວາມໝາຍກໍຄືວ່າມີແມງພູ່ເຜິ້ງພໍພາໝາຍເມັດກະດູດດອກແລ້ວ ຜູ້ສາວເອີຍ. ວ່າແຕ່ວ່າເຈົ້ານັ້ນຍັງບໍ່ທັນມີຄູ່ມີຄອງເນາະ ຄັນວ່າແຕ່ວ່າບໍ່ທັນມີຄູ່ແລ້ວ ຄືເປັນສຳລັບເປັນຍາດຍາງ ວ່າແຕ່ວ່າດີກວ່າ ກໍຄືວ່າໄດ້ຫຼາຍກວ່ານັ້ນເດ້ ຜູ້ສາວເອີຍ. ແມ່ນບໍ່ເດ້ ເພິ່ນວ່າບໍ່ທັນມີຄູ່ມີຄອງ ເພິ່ນວ່າຍັງຊິມີເຈົ້າມີຈອມຢູ່ນະ. ໂອ້ຍເນາະ ອັນອ້າຍບ່າວໄທໄກເອີຍ ນ້ອງນີ້ລົງເຂັນຝ້າຍເດີນຫງາຍຄອຍຜູ້ບ່າວ ບ່າວບ້ານເຕີ້ເພິ່ນກະເປົ່າແຄນກາຍ ບ່າວບ້ານເຕີ້ເພິ່ນກະພາຍແຄນເວັ້ນ ບ່າວບ້ານໄທໄກ ຢາກໄດ້ມາເວົ້າເປັນເພງເຢັນຈ້ອຍລະນີ້ຫັ້ນແຫຼະ ອ້າຍເອີຍ. ອັນນ່າ ໂອເດ້ ຜູ້ສາວເອີຍ ອັນນີ້ແຕ່ປະສົງຕໍ່ໄມ້ຈຶ່ງໄດ້ແບກຂວານມາ ແຕ່ປະສົງຕໍ່ປາຈຶ່ງໄດ້ແບກແຫມາຫານ້ອງ ແຕ່ປະສົງຕໍ່ເຈົ້າ ຫວັງເອົາເຮັດຄູ່ນີ້ແຫຼະ ຜູ້ສາວເອີຍ. ມາຫາເຈົ້າຄືນນີ້ກໍເພື່ອຫວັງອັນມາສ້າງຮັກແພງຫັ້ນເດ້. ໂອ້ຍເນາະ ອ້າຍບ່າວຜູ້ໄທເອີຍ ສັງມາປາກຫວານເປັນຈ້ອຍນີ້ເນາະ ບ່າວໄທໄກເອີຍ. ຊຸມນ້ອງກໍເຂັນຝ້າຍລະໄຫ້ຫາຜູ້ບ່າວ ເຊີນແມ້ຊຸມບ່າວອ້າຍ ຖະແຫຼງລີ້ນຈ່າຍຜະຫຍາ ອັນວ່າຄຳຜະຫຍານ້ອງເຕັມໂກນໄມ້ແກ່ນ ນ້ອງຊິແບ່ງເສີ່ອ້າຍຄືນນີ້ຢ້ານບໍ່ໄດ້ນອນແທ້ແລ້ວ ອ້າຍເອີຍ. ໂອເດ້ ຜູ້ສາວເອີຍ ອັນວ່າຄຳຜະຫຍາອ້າຍກະເຕັມໂກນໄມ້ມາແດ່ຄືກັນແລ້ວ ຄັນວ່າຊິແບ່ງເສີ່ເຈົ້າຄືນນີ້ ຈັ່ງວ່າເອົາ ຈັ່ງວ່າເອົາຫັ້ນແຫຼະ ຜູ້ສາວເອີຍ. ໂອເດ້ ຜູ້ສາວເອີຍ ອັນນີ້ມັນຕົກກະເທີນວ່າໄດ້ຝັງຮັກມາພັນປີເບື້ອງຕົ້ນ ຕັ້ງຫຼັກເບື້ອງຕົ້ນຕ້ອງລົງເປັນເລື່ອງເພີ່ມອີກຫັ້ນແຫຼະ ຜູ້ສາວເອີຍ. ວ່າແຕ່ລະມັນມາຕາມດ້ວຍພາສາ ຄວາມປາກໄດ້ມາແລ້ວ ມັນມາອັນນີ້ເປັນແລ້ວ ຜູ້ສາວເອີຍ. ເນາະ ອ້າຍບ່າວຜູ້ໄທເອີຍ ສັງຄຳຜະຫຍາຫຼາຍເປັນແນ່ນອນ ຄຳຜະຫຍານ້ອງເຕັມໂກນ ຫ້ອງພີ່ ແຕ່ຄົນທີ່ຈະເວົ້າຄຳເປັນ ທີ່ຈະເວົ້າຄຳນ້ອຍ ຍັງຈົບບໍ່ມີຄວາມກຸ້ມແລ້ວ ອ້າຍເອີຍ. ໂອເດ້ ຜູ້ສາວເອີຍ ເວົ້າໃຫ້ມັນທະເລເນາະ. ອ້າຍໄດ້ກາຍເປັນເສີ້ດຳມາເຕີມໃຫ້ເຈົ້າເສີ່ເພິ່ນເດ້ເນາະ ພໍໄດ້ກາຍເປັນແພລາຍ ແພລາຍກວ້າງໆ ພໍໄດ້ເຈົ້າຕຸ້ມກັນທຸກທີ່ນີ້ແຫຼະ ຜູ້ສາວເອີຍ. ເນາະ ອ້າຍເອີຍ ຄືມັນຍົກເປັນເນາະອ້າຍ ຄືມັນງາມເປັນເນາະອ້າຍ ນີ້ຍົວະກໍນ້ອງແທ້ຫຼືວ່າມີ ອ້າຍກ່ອນຊິເທລະ ຊິກ່ອນ ວ່ານ້ອງສົງສານເດນ້ອງ ພໍຍັງກາຍເປັນສົ້ມ ກະສົມເມືອອ້າຍນ້ອງເມືອເບ້ ນ້ອງຍັງກາຍເປັນໝູມາ ກະຕາເມືອອ້າຍນ້ອງເມືອເບ້ ອ້າຍກາ ອ້າຍຄົນໂກ້ເອີຍ. ໂອເດ້ ຜູ້ສາວເອີຍເນາະ ພໍແຕ່ແນມເບິ່ງເດີນພະຈັນແຈ້ງ ແສງເງົາພູ ຜູ້ເລີມີຊູ້ ຄືຊິຄະນິງມີເດນວາຍແດ່ ຜູ້ສາວເອີຍ. ອັນນີ້ກະເບິ່ງມາແລ້ວກະຄືວ່າຊິເດິກໆມາແລ້ວເດ້ ເນາະ ຜູ້ສາວເອີຍ. ຄັນວ່າເດິກກະເດິກມາແລ້ວ ຄັນວ່າເດິກຂ່ອນໆ ຄັນວ່າສົມຄວນນອນ ເຈົ້າກະຢາກຈອນຊິໄລອ້າຍເດີ ສາວຜູ້ໄທເອີຍ ຂໍເດີສົມມາແຕ່ງງານແຕ່ງເຈົ້າໃນຕໍ່ໄປຫັ້ນນະ. ໂອ້ຍ ຄືດັ່ງນ້ອງນັ້ນເວົ້າເນາະ ເດິກກະເດິກມາແລ້ວເນາະ ແມວໂພງມັນຮ້ອງມ້າວ ເດິກກະເດິກມາແລ້ວ ແມວໂພງຮ້ອງມ້າວມ້າວເນາະ. ຄັນຊັ້ນຊຸມພວກອ້າຍຊິເມືອສົ່ງຫຼ້ານ້ອງຮອດຕີນສ້ວມບ່ອນເຈົ້ານອນພຸ້ນອ້າຍ ບາດນີ້ນະເນາະ. ໄທເຮົາເອີຍ ຄຶດວ່າຜູ້ສາວເພິ່ນກໍຈະເລີກຈະລາແລ້ວ ເພິ່ນວ່າເພິ່ນຈະເມືອນອນແລ້ວ ມັນເດິກແລ້ວ ໄທເຮົາກໍພາກັນໄປສົ່ງເພິ່ນຊະເນາະ ຢ້ານແມວໂພງຂົບເພິ່ນເນາະ. ໄທເຮົາກໍໄປສົ່ງເພິ່ນຮອດເຮີນຮອດຊານຮອດຕີນສ້ວມບ່ອນນອນພຸ້ນໄດ໋ນີ້ນະເນາະ. ເຈົ້າ ເອົາ ມາຮອດນີ້ເນາະ ສຳລັບການເວົ້າຜະຫຍາຕໍ່ແຍ່ຂອງລູກຫຼານຜູ້ໄທເມືອງອາດສະພອນ ກະຖືວ່າຈົບສິ້ນຊ່ຳນີ້ເນາະ ເພາະວ່າດິບດອກກໍໄມ້ແດ່ເນາະ. ຂໍສືບສານວັດທະນະທຳລູກຫຼານ ຜິດພາດປະການເລີກະຂໍອະໄພນຳແຂກທ່ານຜູ້ຊົມຫຼາຍໆເດີ. ມີໂອກາດໜ້າຟ້າໃໝ່ຈັ່ງຄ່ອຍມາພົບກັນອີກເນາະ.